Sŭt ta nar dô tay. Nai miu ƀam dô dô. Mâu hôm jăng ngai sau. Mblem mblem. Jrôn tô ta su. Min tay i meng. Anh. Sôi mô. Khêp pa miu sau ta dô. Nê, nda đe. Sông rem bre păt. Lăng sông ma pok wah hơn hơ. Bri bu tang. Ting da bu son kuang i dun hơ. Cây mây nè. Hô, pa hê. Sau krek krek mô pa hê. Kung lơ. Kung phen tô tay nar phe dô. Nha pa tat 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 lŭng. Ha, pa tat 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 dô. Sŏk kơ krek dô dô. Sŏk kơ krek nhŭp, nhŭp tŭm na hê. Nơ. Ô, ba, tơ hê leo kon. Nă, ba. Tơ lŭ trôm, liêng trôm. Lam, đu. Me nkha me nkha me ndi. Ô, lơ tât, cha, đu. So I need the worm. Hả? Worm. Worm. Ndơ tê. Vô hả? Tâm trôm hả? Ăn là chi, na ha chi. Yo, hô, na ha, yo, na ha. Hold it. Ma tât ndô dak. Hă, mpôl pa sui lơ tê dâl sui. Hă. Hă, ndô tê nar dô. Hă, leo khân păng dô. Khât miu, tâl mbu bah pa miu. Hên đen hăm băt hên. Hên hơ. Ta đa nê. Ta lu ta liêng, ta klung kôl kê, ba dô nê. Ta pa so đăm liêng gŭch buh ta. Nê. Mpôl ma chok ta lơ geh ta nar pa sui. Đăm nê, sơmơ nô pah nê. Nê, kon sau ta nai nai ta. Miu, khêp miu. Tât ta lah mâp, sui ta yô̆ ta nê, kon sau. Chrik nê, pa ma gĭt ê nê. Hă đĭng tê ueh ndô tê hŏ. Khêp miu ăng ndâr dô dô. Lah ueh lor ngôch hŏ. Amon kon sau nar dô hên sŭ. Ta yô̆ ta nê ar leo amon kon sau pik nkrai bri dak dô. Khân păng tê. Lah ueh hŏ.